Uandajperata ma pa iámenti p'urhe uandaricha, xuani japundarisï anapuecha, p'ukundirisï anapuecha, eraxamani ka tsakapindurisï anapuecha, ka en especial inde jucheti pámpiricha, enkatsï jinteka Francisco Gutiérrez, Miguelito Gutiérrez, Miguel Elías, Dani Elías ka Martincillo, Martín Elías, ka ísïksï kurhachini xúsï eskats'ï sóntku etsakuaka i uandakuani, para que sóntku xarhantaaka jucheti kutsapichka, ka Dios meiamu iámenti. Pariente. Amberisï úni jaki? Nani hace trabajo? Más arhixaka lo que no, jimbo música urhanda jaka, chamberi ka jirinhanta sóntku pa uandontskorheni iámindu. Tanantia tiampchekua uaxkaxi pa sáni uandontskorheni, a las 5 jiksï uandajpaka a las 5, ima, vamos, ya. Eksï uambini chéni. Dale, ahí vamos a estar. Órale, pues. Ya. Puta madre, ese. Uandajpastina, güey, Flavio, güey. Ka kuchini ngamerosï, güey, kati, güey. Puta ma, ka Nelo ka nena tsua ia, güey. Ya esa jatera. Eh, güey, ya, Bomboni uandajpani. Vamos a hacer pinche jale, güey. Ambe pe jake, uanda, Bomboni. Como que se xarhantatskuchi, no pedo, güey. Ey, Bombón. T'ungini uandajpakesï, uandasti, hijo, Flavio, güey, ka sési emputado uandati, hijo, güey, ankonia mero, güey, kati, güey, kuchini, hijo. Uandajpa, hijo, ne diskin. Teilo uandajpa, a ver, ¿qué dice? Ambe, a ver, na uanda ima vato. Po mero, güey, a las 5 tsinhatsi pa, güey, tsi na, güey, exe, güey, ima. Sale, ambe pe jake xu, kane ne diskin, unas kan, kane lo jikon. Ka uandajpa Teilo nesï, para a ver na uanda ima vato. Pas, ankuni. Sale, viejo, arre. Hey, Teilo, t'úskiri? Tábicha, pariente uandajpaspki ni añanguni. Na ambe cha, na cha jáma iampaka, cha kuchi xarhatakuntani. Jo. Jo. Jo, ima cha iásï uandajpasti karesti, pauachi a las 5 tankuarhiaka. Íchati satia ese Bomboni. Si eski iáchi uandajpakani neatsarhinkini parientini, pachi tankuarhintani iáiasï, axu pes mátsï ixaka, pero orita iáiasï, en calientesï, iáiasï ánkuakani. Arreglariuakani ka jima inchejpirantaka, sale. Jima enkachi tankuarhintakia, cuando ya mítistia, güey, nomás tranquilo, porque máteru pedochani enkani kamani jaka afectariatits'ï. Sale, ma, na enka pariente xáni no tésï enka niáka. Pues ka iáiasïtuni jurhakuakani enka na kamani jaka jalini, ka iáiasïksïni jima xéntaaka. Sale, ya, xu erakaka. Ya, tátsekuarhu. Patrullando la zona. Dijo, ay, esatia Bomboni. Ka, güey, ani neni Teilo ese, nena ni eski. Ima cha uandajpaxaka, ima cha na ese, ya, es supi. Igual, t'u indesï uandajpaka vatonisï janu pe, güey, ambe tsinde, no, güey, como mamá xati, güey. Ambeski, viejo. Aguanta, aguanta, jima un pedo, na ari pesos, ka nada, kani. Güey, ese, ima vato, enka feria kani japka, no, nero kani, güey, ka no, güey, ka María, es que ese policía nada más, güey. Hijo, pe jimbo sale, pa jucha, güey, ánkuni, güey, ti mani jali, no kuni Flavio, pachi ch'irikakuni, pe jucha ya, güey, ya, na eski, güey, ya, feria, güey, ma t'u ánkuni ka pedo. También t'u imani pensarixapkesï jukari chivaras cobrarixaka vatoni. Ka ima pedo enkani jima jakani iásï policiarini uéksïni páni feria ma íntskuni, pe námakamani jaki imani kantidenka ankurhechi, iáchi káratakuaka sánteru, pa cha ch'irikakuntani, a cuando cha chiuanikuasï ánkuetesï, güey. Kánikua trabajuchi isï úni jaka, güey, pa xáni sándani no, t'u na pensarisïni? No, jima ánkuaka cha, güey, pa cha káratatarani ankuani, sánteru feria, pa cha sánteru maiamu puru. Ixaxkachini pedocharhu míncharukuxaka, juchichi chángu. Esfuerzo no akepachesti, sánderu íntskunia feria, pa t'úngeni íntskunia pa cha t'uángu. Deuda uéjchenia. No, jimani. Atiskuesï tata iampuru jukani bonitusï tindesengachi maiamuni jaka. Ménderu ima pedo engani ji jaka, no solamente na afectariuati, sino iámu bandonani, iámu pánkuani grupuni engachi ch'ánaka, iámusïni afectariuati ese. No, euanchkesï puru, isame uénhaki. Bueno, pariente, tu nári sun. Ísï jauati ese, como quiera. Játsïsï pauati maiampini imani feriani. Pauanchka, imasï uandaatia, ka nirasïnga chéne porque pedo urhankuxaka, pauanchejpirakia. Sale, uandaatia. Sale, pues, pariente. Sale. No, no, Jesús, kuchi ma. Ey. Nomás Jesús, kuchi ma, kuchi ma. Tita, escucha, oh, kuchi ma, tita, escucha. No, no, no. Oh, na, pescado, ¿no ves un puerquito por aquí? No. Así, güey, está así, güey, de chiquitito. Fue por aquí. Muy bien. Gracias. Usted viene de Estados Unidos, ¿verdad? Tiene familiares allá. Dame un churrito, pues. Y dice a ti, gopita, su tini, su ti, pues, can xu jarhasti, güey, kuchi. O güey, si pasa, kuchi. Una pa' aquí, oye, es, güey. Go, Juan. ¡A la madre! No sé si habla alguien de. No jinde, no jinde, no es kuchi. Ah, parece que bolas, porque no me jugaste. Ambe pe, hijo? No jindeski ima kuchi. Ma ambe jinde, ani inde kuchi. Sale. Pariente, uandajkuani cheri imani ese Flavio, no? Nena sani jaki ya? Nóchi jucha, nóchi an kuchi, ya, güey. Tomo sí. Aguanta, uandajpa, jobatini, sabe, güey, nada. Flavio, Flavio, Flavio. Flavio, Flavio, Flavio. Teléfono, güey, se marca el número, güey. Ey, viejo. Aisï xuani, xuani janhaskania. Paksï naingu neneni niani jaka movimiento. Sale, xuksïni erokaka. Bueno, ahí, viejo, ambe xarhanti jucha kuchicha, güey? Ménkuksï nain, güey. Jamás jirinhanta ya, pues, sí, jucha kuchini. Ka ambe xénta, güey, jucha kuchini? Obviamente, ari, güey, jucha levantariuaka, güey, kani, nada, pues, güey. Chinchito, mucha, güey. Ya. Bueno, de que nena tuska. A ver, explícale, ambe, ambe tus pa xéntani. Más jumi juchi Juan Costa, güey. Jupikaska, jupikaska jucha vatoni ka uandaraska jucha, vato mucha botsï. Na eski jucha isï mucha. Jindika satsixapka ima lugarisï. Ka ambe cierto, güey? Isïsï kono, Teilo. Mani, isïsï. Nensu, pero se. Vato menga, aisï diksï, aisï ati meni jiski. Ven, kani. Jinia colonia, ma vato ma. Ima jupikaska jucha vatoni. O no, Bomboni? Ma, ia ema chasï, güey, chasï iámambe. Ya ves, güey, ya. Ka imani ambe cha, kuchichani ankustia, páparakustia, uáristichani ya. Ka jucha chani enkusti no kráankusti. Jaki kuchi uárhini jaka. Juchitsï ma uárhini yo. Kuchi, isï pa kuchi no uárhini jaka. Jimbo no xarhantaki. Cada vez jucha xéntapinga ani, uárhini japinga. Vatos, me cae más. Cha no anchi por checano. Era, que no antes japinga, ima ni sambe peska jimbo cha, jimbo cha jamani úaka, güey, tamani paka, güey, levantari uaka, güey, pa úni jirinhantani jucha, ka ima patsauati, jimbo cha jirinhanta, güey. Jimani úntani contacto ese, güey. Si no, jimbo cha indameni jutani paka, güey, pisini. Chi kuchini, samba me hoka pa, güey. Pa kan cha tsïnia. Güey, jupetata tiene chivo, chenani. Ey, satera, enkatsï no ankuska, no buenas kanchpani, na úsïni ma sentavu mitsuati. Na ni ma sentavu anitsa. Iápuru kurhankueski juchesï kuchini, ka jimini kurhankueski juchesï, iápurisï, jimini xanhari jimpoesï. Ka enka xáni íntsïakatsïni jimini nani, nani enka kuchi ánku jirikuani. Ka niásï kuchi jirinhantani, k'éni jimpesï inchakuski kuchichani jirinhantani, kuchini jirinhanta, güey. Ka nóchka ambe, no ma ambe, güey. Índu ma, pa, pe, kuchi me, este me, júri tsita. Nana diska cha no ma xáni jini eskuchini. Andi kai. Ite, andi molinis para kente. Kuchi t'irera, ka ma tsïri t'iretara sï. Ajo, thur paki mango chin. Imba ma sor supa koen. ¡Fierro! ¡Vaya, cabrones! ¡Chángale, chángale! ¡Coco, Martincillo!